Alo, mi kë begi da wan sëmbë a i mamate aki, taa be daka fii sa pasa bunu, a i në u Masa Jesus. Taa hii san i o go du, be a sa seeka, be hii soni fii sa kumutu bunu a i daka u tide. Haleluja, Masa Gadu Tata a liba, Gadu, mi ta begi da hii sëmbë di ta luku i video aki, Gadu Masa, taa be i sa tei aba nëën libi, Gadu Masa, taa hii san a o go du, Gadu, hii san hën futu puu kumutu a döö, Gadu Masa Tata, taa a o go du, Gadu Masa Tata, taa be a sa ko bunu, Gadu Masa. Tei aba, Gadu Masa, hii san a o kë du, Gadu Masa, tide. Gadu, tei aba a dee situasi dee ta ko peetëën, Gadu Masa. Tei aba a dee situasi dee ta kaaki ën, Gadu Masa. Nöö be i sa wai de puu nëën libi, Gadu Masa. Tei aba nëën, Gadu Masa, ee wan situasi, Gadu, bi dë, Gadu, di an bi sa seeka nëën libi, Gadu, taa be a sa ko seeka a i në u Jesus, Gadu Masa. Langa i maun dëën, Gadu, a i mamate aki, a i daka u tide, Gadu Masa. Taa be tide be a sa pasa wan blesi daka, be a sa pasa wan wai daka, Gadu Masa. Be daka fëën u tide sa dë wan apaiti, Gadu Masa, be an sa dë kuma di u jeside, Gadu Masa. Taa be kusumi wai nëën pasi, be suwaki wai nëën pasi, Gadu, nöö be i sa tei aba nëën libi a i në u Jesus, Gadu Masa. Blesi di wan di ta luku di video aki, Gadu Masa. Tei aba a möni soni fëën, tei aba a wooko soni fëën, tei aba a pampia soni fëën, Gadu Masa. Hii të ka a bi bloke, Gadu Masa, taa be i sa debloke a i në u Jesus, Gadu Masa. Nöö tide, mbei tide sa dë wan blesi daka, a i në u Jesus, Gadu Masa. Sö mi ta begi, Gadu, taa be i sa tei aba, Gadu, a i mujëë di ta luku i video aki, tei aba a i womi di o luku i video aki, Gadu Masa. Taa be di akaa fii sa tja de wan apaiti fasi, a i në u Jesus Kristus. Gadu, tja mi ooktu, Gadu Masa, tja ju tu, a i në u Jesus, Gadu Masa. Gaantangi fii, a Jesus në. Haleluja. Ee i lo i video aki, nöö i sa buta wan pus, biga mi o buta wan soni a basu, be i sa buta wan pus, nöö hii mamate mi o ta mbei möiti u sa ta begi, ta blesi dee daka fuunu, be Gadu sa da unu taanga, be Gadu sa heepi u, taa u sa pasa wan blesi daka, a i në u Masa Jesus. Tide dë wan blesi daka da i, taki ën ku biibi, taki ën ku hii hati taa tide na wan situasi o tapa i be i an sa go ku fesi, na wan problem o mbei i an sa go ku fesi.